E khublei sngi ya phi waroh ki paralok, ne ka sngi ki khubor wa kwah wanrah cha phi toh ki khubor wa phylla hapoh ka pyrthai. Tæ chwa wow sdang cha ki khubor, sngewbha ham ya malin u subscribe ya utu channel, wei leh press ha utu bell wa em heitu, khnang wa yow yoh chooh chooh phi ya ki khubor kiwa thymme. Chah kem ka kynthai kawa 18 snem yrta wa u khynroo yong ka ha Pune, hei wow em kti wow pynyap ya u kurim yong ka, deiwa booh ko da i dawai yoh thiah, ne i dawai wa ong ki ha ka ktien phareng ki sleeping pills, ha ka dud wa dih o. Hadien wa da kreh kam katæ ka dawai o, da yoh thiah o. Hadien neite da ksih ki ya o ha radang haduh wa yap bait o. Hadien wa da dep pynyap ki ya o, da phone ki cha ki police, wei da ong ki ya ki police wa yap COVID-19 o. Thok hi eh ki, hynte ki hi wa pynyap o. Pynlait im ka manbei ya u psaiñ cobra, uwa jrong haduh 8 phut, napoh yung yong ka ha Odisha, Mayurbhanj. Katæ ka bru wa u kurim yong ka da yoo kiwa par u khon yong ki, uwa 2 snem yrta, chaliang wa em utæ u psaiñ ha katu ka sngi Saitjaiñ. Katæ ka manbei da khynrup ko ya utæ u psaiñ, wei u kurim yong ka da rah o ya u khon, dep tæ jump o na ka dwar khian, tæ lai pyntip o cha ki bru sorkar. Chah kem u bru ha Maharashtra, Wardha, neidaw wa deng mask o, tæ lai o ha bank, tæ ong o lada ym e pisa ki ya o 55 lak hapoh ka 15 minit, tæ u tympdung bom o ya katæ ka bank. Katæ ka bank da pyntip ko cha ki police, hadien neite da chem kiwa katæ ka bom toh ka bom kyndeh donhi. Hadien wa da khang ne pynsangeh ka Centre ya ka sorkar Delhi u lai libooh ha dwar yung ki bru ya ki ration scheme, u Chief Minister ka Delhi, u Arvind, da ong o ne recommend o ya u Prime Minister Modi wow chah ya ka sorkar Delhi u pynkreh kam ya ka scheme. Bad leh da ong o wa lada chah ki ne lada wai ki ya kam kiwa dai pizza, burger, smartphone, u libooh cha yung, ne ka home delivery, tæ ileh u khang ki ya ka ration scheme ka wow yarap ya ki bru chibun eh? Uwi donhi u McDonald chicken nugget, wa wan dur kam kawi ka online game kawa pyrtuit Among Us, da dai ki ya o hei dor 73 lak tyngka ha eBay. Chah kem ka Amazon delivery driver kawa 21 snem yrta, hadien wa da dep ktah kti ko ya kawi ka customer ne ka manbei kawa 67 snem yrta, heipor wa li deliver tiar ko ha yung yong ki. Katæ kawa chah dat da phone ko cha ka 911, wei da khana ko wa bok katæ ka delivery girl ka 10 sien hakhmat wei ha khlieh. Mut ka ri US u e haduh 7.5 lak ki dawai COVID-19 cha ka ri Taiwan, da ong ki nongkreh kam ka ri ha katu ka sngi Sunday, hadien wa da dep complain ka ri Taiwan wa da khang ka ri China ya kani ka ri Taiwan u yoh ya ki dawai COVID-19. U President warim ka US, u Donald Trump, heipor wa e klam o ha North California ha katu ka sngi Saturday, da demand o na ka China 10 trillion dollar hei wow pynmiat pynbha ya ka ri waroh kawi kawa da jed da pra neidaw ka kjut coronavirus kawa sdang na China. Da ong o leh wa ka ri toh u dam ki u su ya ki ram wa em ka China ki kam ka down payment. U Chief Minister warim ka Karnataka bad leh kam u leader ka Janata Dal da ong o ha ka sngi Sunday wa toh u e jingsneng ka state government ya ka Amazon Canada neidaw wa dai ki ya ki bikini ne ki sula poh ki kynthai hei dur ka lama yong ka Canada. Da ong o leh wa ka Google leh da dep bakla ko kamtæ, wei da dep pan map ko, katu da poi i por sa yong ka Amazon. Accident ka rel ha Pakistan da yap haduh 30 ngut, wei da mynsaw haduh 50 ngut ki bru ne ka sngi, da report ka Dawn. Yap i khonboo iwa dang 7 sngi ne chi tiaw neidaw wa yoh i ya ka kjut COVID-19 nin ka sngi ha kawi ka hospital ha Maharashtra. Itæ i khonboo da test positive i, katwa i bei yong itæ i khonboo wan negative i na katæ ka kjut. Ku ka dor petrol naduh nin ka sngi da tam 100 tyngka chi litar ha ka san tylli ki state wa kawi ka Union Territory. Kitæ ki state kynthup ki ya ka Rajasthan, Madhya Pradesh, Maharashtra, Andhra Pradesh, Telangana wa ka Ladakh. Da ku katæ ka price petrol haduh 100 tam chi litar. Tæ kini donhi ki khubor, kyrpad o ya phi wa ham mlin u subscribe ya uni channel, wei press ha utu bell khnang wa yow yoh chooh chooh phi ya ki khubor wa thymme. Khublei chibun ya phi waroh.